Aziya añár bou mori giyé goi, bóin mori giyé goi, rokto di no fari dé hétalla buli. Rokto hoóde hínin añára hontú loiyum? Ehón to rokto duan nái, bazar zaiyaré añára rokto kinitam. Hétalla buli añáráttu rokto zoriya de asé, nizor bou mori zar goi, nizor bái mori zar goi, nizor bóin mori zar goi, nizor maa mori zar goi, rokto zuhar gorí no fari dé hétalla buliyaré. Rokto hontú loiba ar rokto hoçé faiba, aziya de asé ei video ammáde mui cúndor gorí onoráre explain gorí dim, ziddur help gorí farom híddur onoráre help gorí zaim. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya onoráre indikka hudum manúic loiyaré forisoi gorái dim mui, ze manúiccúnor duara tuñí tuáñr góror maincóre basai faribá, tuáñr góror dhákor maincóre basai faribá, tuáñr egana guccíre basai faribá. Keéngorí basaiba héen hoilé, boóut báiyainde endilla hoiyé dé yó mui fúinnom, hoóde mor bou mori giyé goi, rokto di no faron dé hétalla, delivery óibar cómot asé mor bóin mori giyé goi, rokto zuhar gorí no faron dé hétalla. Onorá rokto hontú loiba ar rokto diba de hoçé, yían keéngorí faiba de, tuñí aziya ei video zodi soódde ói tákile tuáñrttu honó muckil noóibo. Kiyólla kemfór máde uggúa delivery ór héen hoilé, ze honó ozaga ozagar máde uggúa delivery ór héen hoódde ói tákile rokto zuhar gorí no fare. Tuñí accident óiyo, tuáñrttu emergency rokto lager, tuñí rokto hontú loiba? Rokto hontú loiba héen hoilé mui first of all onoráre yían hoitó sóm, yíañttu uggúa page diyum, onorá page cóo dekór, ei page loiyaré contact ói dé tákile tuñí de asé rokto faiba. Onorá zodi indikka uggúa page oré zodi follow gorí guide gorí raikké dé tákile tuáñrttu honó ottór máde muckilat noóibo. Ei page or nam óilde RHBDS, yíanor long form óilde Rohingya Humanity Blood Donation Society. Tuñí zodi ei page oré zodi follow gorí raikké dé tákile tuáñrttu honó ottór máde muckilat fora no foribó roktolla buliyaré. Please onorá ei page oré follow gorí rakó, onorá life oré baso. Ei page oré zodi tuñí follow gorí raikké dé tákile hámaka tuáñr family ttu óitou ba, tuáñr egana guccí ttu óitou ba, tuáñr ate facór maincór zanoré tuñí hámaka basai faribá, mui de asé yían guarantee diyaré hoi farim. Ei báiyain gíne aziya roktor ham gorédde boóut bosór foijjonto ór. Kintu kissú kissú báiyain de aijjó báiyain híinoré no siné. Kiyólla no sinó de? Tuñí endilla muckilla time or máde ítara help gorédde dé, tuñí kiyólla aijjó báiyain híinoré no sinó, yían tuáñr búl noó néki? Aijjó kissú báiyain asé dé, call diyar hoóde, Jonnot bái, rokto lager, rokto hontú loitam? Tuáñr de asé kissú obuzar zoriya de asé, tuñí ei page oré follow gorí no rakó, tuñí de asé save gorí no rakó báiyaindor lombor gín. Hétolla buli aziya tuáñrttu rokto hoçé dé, rokto hoçé dé, rokto hoçé dé, endilla guzara foré dé. Onorá fúinno táibo maike maike de asé abas de, hoóde rokto lagedde, rokto lagedde. Te hétolla buli aziya onorár añí rokto hoçé lode hé górgan siná dibolla, gór óilde yían ar zibá néki page diya RHBDS. Ei page oré zodi tuñí follow gorí rakó dé tákile tuñí honó ottór máde rokto loiyaré duk no faiba. Zibár nam néki onorá cúrur máde lekíba de RHBDS, yíanor long form óilde Rohingya Humanity Blood Donation Society. Onorá please ei page oré follow gorí rakó ar ei báiyaindoré bol dibolla kucíc goró. Ar zetará néki rokto lager hítará na ei page oré ki goríba, ar zetaráttu néki rokto diya forer dé ói tákile yó, yían máde uggúa lombor diyum mui, lombor ibár máde zodi contact gorédde ói tákile tuñí rokto yó faiba, rokto dite yó zai faribá. Kiyólla rokto don hénan de asé becábicí ekkán suafor ham. Tuñí jiníccán sinta gorí só, tuáñr family ttu zodi honíkka in case rokto lagedde ói tákile, emergency rokto lagedde ói tákile tuñí haré call diba, ratiya har loiyaré contact goríba? Hé tuñí zodi raitot 2ta baze moré call dile mui to gúmot tákim, ar uggúa báire call dile ar uggúa bái to gúmot tákibo. Kintu zetará néki rokto de, ze nombor wá néki diyum mui onoráre, ei nombor or máde zodi call goró tuñí 24 gónta, mane 24 gónta tuáñr emergency re tuáñrttu ziyán néki rokto lager yían de asé fura gorí faribá. Hétolla buli báiyain, onorá ei page oré please follow gorí rakó. Kiyólla mui ei video banamot dé tákile ei báiyaindor ham de asé mottú kúbi bála lage. Kiyólla héen hoilé rokto hoóde hénan ki jiníc onorá zano. Honó ekkán muckilot foille onorá endilla ekkán word, endilla ekkán dialogue mare dé fúinno né, mui toré rokto bisiyaré thiañ di félaiyum. Kiyólla héndilla dami jiníc ei báiyainde de asé aziya añáráre help gorédde, mane donate gorédde. Aziya tuñí zodi hé page oré zodi follow gorí no rakó, hé bái uare zodi no sinódde ói tákile, onoráttu aró komzur manúic ar tákibo né? Hétolla buli báiyain, ei page oré onorá follow gorí rakó ar ei video oré hámaka share gorí yó diyó. Ei page or link de asé mui description or máde di dim, báiyaindor YouTube channel, báiyaindor blood donation zibá néki group uggúa asé, group ar kissú de asé, onorá sóbi de hé mui sóbi gín onorá só. Hondilla de asé, mane ki hoitám, onorá hoit faró Jonnot bái rokto dede no falla, héndilla hoit faró no, onorá sabut só, sabut dekíle hámaka tuáñrttu biccác aibó, buijjó né? Onorá zodi ei báiyain gínoré zodi bol dodde tákile, ei báiyain de honó thiañ no lo, honó thiañ no lo, ende donate gorédde. Tuñí zodi in case Cox's Bazar or máde delivery óiye ótoba operation óiye tuáñrttu emergency rokto lagedde tákile, ei báiyain íne hámaka tuáñre ze honó prokare, ze honó giyáye, héçe ziyaré de asé rokto dibo. Ar ei video wa especially cúde Ruáingalla no, ze honó báiyain de tuáñrde rokto lage dói tákile, Bangladeshi óitoba Ruáinga, onorá asé ei page oré follow gorí rakíle, ei nombor or mazé call dile asé hámaka rokto faiba. Hétolla buli báiyain, mui hotá lamba no gorór, mane onorá zano rokto dile hoddúr suab de, ar rokto hodin ne hondilla zoruri de. Toi ei báiyain gínolla especially mui de asé hámaka dua goróm, ar onoráttu yó hámaka mui dua som ei báiyain gínolla. Kiyólla, ei báiyain gíne raite dine mehénnot goríyaré kissú añárár life oré basar de. Tuáñr maa bóin, añár maa bóin, añár bibi bacca, tuáñr bibi bacca, tuáñr maa baf, añár maa bafor life olla buli de asé báiyain de zuddó gorér de. Yián ekkán zuddó. Onorá ziníccán sinta gorí só. Ei group or mazé boóut báiyain asé, boóut báiyain asé, zetará néki rokto dibolla toiyar óiye. Aziya tuáñrttu yó, añárttu yó rokto dibolla hámaka toiyar ówa foribó. Añáráttu yó foros nizor koumor jan basan, ar uggwá maincór jan basan. So báiyain, aziyar video wa eddúr. Video zodi bála lage tákile hámaka share diba, ar uggwá báiyor hañsé hámaka foóñsaiba. Zodi siyá gottú rokto lage dói tákile de asé tará loi contact gorí loi fariban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.